ना, राइरक देखाइस कि? हाँ। ना, ओइ जे मोर बेटारा कामत माने फेलाइछन। निए आसु। आपनारा काकार बेटार। हामा हिन्दी बोल्लो पाति देइ नि। हामा सुने ओइ राजबंशी बोल्लो कि आपनारा। आमि बोल्ले आमादेर ना हिन्दी बोल्लो। तुम्हारा पीछे। खली तो जादू। फेका। बोलेगा नहीं दोस्त लोगों को? मैं नेपाल में जाके काम कर रही हूँ। हाँ। काम कर रहा हूँ। अपना पुराना पुराना गाँव में, पुराना घर कि पुराना गाँव में। मैं तो आज तो पहली बार खेत में घुसा, कीचड़ में। हमका बोल। पहला बार। गहिरा खेत हो नि यो। यो माटो काटेको यसपालि। यो यस्तै। के गर्छ? डल्ला डल्ला काटेको। खोइ त। बाबा कोही आएको छिन्। निदानी उठेपछि डाका डाका उठाइछि रञ्जना। एक में बना दिए। ल, आसिका, आसिका, आसिका रोप राखे। आसिकाले त भात पनि खाएको छैन। हो। जा, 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 बारीसँग माग्नु त। लागेन आसिका? भुँडी दुख्छ। ल, बुन, बुन। वहाँ से यहाँ तक का बुन दिए। ल, आमा छोरी को छिटो बुन्छ ल? आसिका, आसिका। हेर्नु कति बाक्लो रोपेको आसिका। के बाक्लो? यहाँनिर बाक्लो भएन कि यो? उखालिदिनु नि। यत्रो मोटो मोटो नभएको क्या। आसिका छिटो। आसिका छिटो छिटो गर। जो नहीं है, सुखा रहा, ब्लैक। रोपा लगाएगा उधर उसके साथ? वो अकेले बुन रहा है। अब घर गए थे। घर जाके वो लोग रोपा लेके आया। अच्छा। आसु भात खाऊ न। वो लोग फोटो खींचने के लिए आया। हाँ? भात। बाद में खाऊंगा। जा, खाए, खाबो ते जा। ना दाल छे, भिन्डी आलु झोल, सोयाबिन भाजी। काखर खालो, काखर? नहीं। आज। काखर नहीं खालो? घर जाके खाएंगे। त जेठीले ना दाल छ भने त काखर। इन्द्री खा, सित्तु खा। दास बेले शनिचरे, मङ्गले, हनुमानेर। शिवजी। बम बम भोले, बम बम भोले, हम है भोले। राधिका के सासू। ओ भाई, मैं पास मंदिर के नाम में तो ना 3 दिन आसे पूजा करा। कहाँ राखो अभी पूजा? मैं पुजारी है ना, हम जा निरंतर खा लगे। यूट्यूब बताओ। खाली ओइरे रे। हाँ। अब तक बेच जावे नहीं, बाकी भाइरल हो जाता। हाँ, साग बेची रे भाइरल। तो ये मैंने इतना निकाल रहा हूँ। क्या? ये पीछे। ये, ये इतना पूरा बिछन। तब उन लोग को, दोनों कंपटीशन कर रहे हैं एक दूसरे में। वो 20 20 बनाएगा तो उसको 20 टका मिलेगा। दोनों को दे दिया थोड़ा थोड़ा निकाल निकाल के। पूरा कपड़ा सब गंदा हो गया। इतना तेज तेज वो मारता है वो डंडा पे, देखो। वो उसने क्या, छोटा वाले ने सब डंडे पे मार मार के। बहिनी बहिनी आएर पस्न लाग्यो। तुलकुला कले तुलकुला कलो कैन बोले। ये लाइट उजाला होके इधर करके लॉक लगा देना है, उसके बाद नहीं, वो डिम नहीं होगा। हो गया ये भी। हो गया ये भी करके, देखो कितना जल्दी ना। ला, ला। उठि गेलो त नि, ले, ले। काट लिया रे पैर पे वापस से, कुछ तो काटा है। ले। खेला चाइ हामार जलुक ढालि पिके। जलुकला बड्ड बड्ड छे कि ते? कहाँ पर? हालत मत लागे गेल। टिंगटा फिरा बुढ़ी ला दी। इला बिछन ना लेइजा। हाय को। हेलो। हेलो। के छ खबर? रोप्ने हो बिउ। रोप। खाबा खाबा आसिफ। स्वागत छै, स्वागत छै, स्वागत छै सभाके। स्वागत छै, स्वागत छै, स्वागत छै सभाके। बलाहाटी महिमा लतामा स्वागत छै सभाके। बलाहाटी महिमा लतामा स्वागत छै सभाके। आम्हा बडै दुखे सुखे, चरणमा तिली म ताम्हा दुई चरण धरिए। दुरे देशे आस्लान ताम्हा बडै दुखे सुखे, चरणमा तिली म ताम्हा दुई चरण धरिए। चरणमा तिली म ताम्हा दुई चरण धरिए। बारुक बारुक ह्याथी ताम्हा रहक जुगे जुगे। बारुक बारुक ह्याथी ताम्हा रहक जुगे जुगे। ऐ र दुआ देछु ताम्हा सधै रहन सुखे। ऐ र दुआ देछु ताम्हा सधै रहन सुखे। स्वागत छे, स्वागत छे, स्वागत छे सभाके। स्वागत छे,